Буряад-монгол арадай уран зохёолшон, туужа зохёолнуудай бодото эзэн, эхэнэрнүүдэй дүрэнүүдые шадамар бэрхээр, эльгэ зүрхэндэ дулаанаар зураглажа шадаһан габьяатан Цырен Раднаевич Галанов мэндэ ябааһаа, энэ жэлдэ 80 наһанайнгаа нара угтаха һэн. Июниин 15-да тэрэнэй талаан бэлиг сэгнэгшэд, уншагшад, дүтын нүхэд, түрэлхид дурасхаалай үдэшэдэ суглараад, иигэжэ хөөрэлдэһэн байна. Шобогор оройтой Шэлсаана хадам тойроод, хахад гороо хээд орхиходом, урдамни альган дээрэ мэтээр Хэжэнгын тала зэнхын гаража ерэдэг. Тээ саана Хэбхэн уулам жэлэй ямаршье сагта сагаан мүнгэн оройгоороо бударжа, ажабайдалай хүнгэн бэшэ бодолһоо толгойгоо эртэ бууралтаһан үбгэниие намда ходол һануулдаг. Энэ үргэн талын үбсүүн дээгүүр баруун тээһээ зүүлжээ тэмгүүрдэдэг Хэжэнгэ голомни хэдэн жэлэй саанахидал үнөөхил янзаараа мүнгэн хашарһа мэтэл зөөлэн, зөөлэхэн долгиёо Үдэ гол тээшэ түлхин, түлхин байдаг. Энэ минии эхэ эсэгымни, элинсэг хулинсагаймни тон танил зураг. Бүхы Буряадта суута, хэбэд номхон Хэжэнгымнай танил, иимэ һайхан, сэдьхэлдэ дулаан зураг. СССР болон Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Буряадай арадай уран зохёолшо, Буряадай Республикын болон Россиин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Буряадай гүрэнэй шангай лауреат, Исай Калашниковай нэрэмжэтэ шангай баһал лауреат, Хүндэлэлэй тэмдэгэй орденой кавалер Цырен Раднаевич Галановай гуурһан дороһоо мүндэлһэн. Сагай ябаса амаргүй хурдан. Энэ сагай ябасын ябаха бүри гэлтэй амаргүй хурсаар мэдэрэгдэнэ гэжэ бидэ булта эндэ һууһан зон мэдэрнэбди. Юуб гэхэдэ, 80 наһанайнгаа дабаанда тулажа ерээд, маанадайнгаа дунда энэ һаруул таһаг соо эгээн һайхан нандин мэдэрэлдэ эзэлэгдэн, үндэр эрмэлзэлэй жэгүүр дээгүүр үлгыдүүлэн һуугаагүйнь тон харамтай байна. Тиигээд яахаб? Юртэмсын жама ёһо иимэ. Хүнэй наһа эдлэжэ энэ дэлхэйдэ түрөө. Хүрьһэтэ газарта махабадаа орхибошье, хүн бэешни үхөөшье гэлэй. Теэд хүн нэрэшни, хүсэлшни, бодолшни хаана ошохо юм? Хүнэй хүсэлһөө байха, хүнэй харасашье хадаа баһал хүсэн гэһэн Буряадай агуу ехэ поэт Дондок Улзытуевай мүрнүүд энэ үдэшэдэ тон тааруу гэжэ һанагдаа. Ерэн хэдыдэхи ондо Цырен Галановай 60 жэлдэ Ушхайта нютагтань амаргүй ехэ тиимэ творческо үдэшэ хэгдэһэн байна. Минии абгай тиихэ үедэ Ушхайтын совхозой директорээр ябаһан байна. Тиигээд бидэ Ушхайтын клубай тайзан дээрэнь «Добын долоон хүбүүдые», энэ поэмээрнь сценкэ табиһан байнабди. Тиигээд Сэгээн Хууһанда, вот Сэгээн Хууһанда ошоод, энэ юунэй, клубай һүүлдэ ехэ сайлга, ехэ найр наадан, мори урилдаан, бүхэ барилдаан болоһон байна гээшэ. Би тэрэхэн үе нюдөөрөөл мүнөө хаража, һанажа байнаб. Добо нютагай долоон хүйхэр гэлсүүлһэн долоон хүбүүд бэлэйл даа. Добоёо мүнөө ошожо, дороһоонь махаяа, булагаа тойрожо, буусаяа харая. Долоон хүбүүд машина бэдэрээд нэгэниинь, магазин шэглээд нүгөөдэнь, долоон тээшээ гүйлдэбэд долоон хүбүүд. Добо нютагай долоон хүйхэр гэлсүүлһэн долоон хүбүүд бэлэйл даа. Одоо энэхэн шүлэгүүд амаргүй лэ Ушхайтын нютагтамнай Добын долоон хүбүүд гэжэ лэ, минии наһанай хүбүүд гү, али намһаа аха хүбүүд гү гээд лэ, мүнөө болотор хэлсэжэ, һанажа ябадаг. Тиигээд лэ Цырен Галановнай наһа барахадал хэлсэдэг һэн: энэ лэ Добын долоон хүбүүдэй эгээ һүүлшынь лэ гэжэ лэ наһан болобо даа гэжэ. Тиигээд би өөрынгөө зүгһөө, гэр бүлынгөө зүгһөө ехэл баяраа мэдүүлнэб. Иигэжэ мемориальна доска тэрэ байһан гэртэнь мүнөө тодхогдобо, тиимэ гү, иигэжэ творческий вечерынь хэжэ байнабди. Тиигээд лэ Цырен Галановай нэрэ солониинь хэтын хэтэдэ мүнхэ байг лэ даа гэжэ үреэхэ байнаб. Үнэхөөрөө Цырен Галанов, Георгий Дашабылов нютагтаа амаргүй маяг хэһэн байгаа гүб даа. Эдэ хоёройнгоо, Цыдып Цырендоржиевай, Хоца Намсараевайнгаа үнэхөөрөө шүлэг, туужанууд, домогууд дээгүүрнь үнэхөөрөө нютагтаа үнэн зүрхэ сэдьхэлээрээ дурлажа шадаха иимэ һайхан эди шэдидэ абтадаг байгаабди гэжэ хэлэхэдэ тон алдуу болохогүй байна. Энэ «Добын долоон хүбүүд» Георгий Дашабыловай домог туужа болохоор лэ, бүхы дэлхэйгээр тарахаар амаргүй һайхан бэлигтэй поэма бэшэгдэһэн лэ даа өөрынгөө үе сагта. Тиигээд үнэхөөрөө энэ Цырен Галанов и манай абга Цыдып Бадмаевич Данзаров гээд хоёр хүбүүд үлөөд ябаһан байгаа. Тиигээд абгамнай нёдондо үгыл, һүүлшын долоон хүбүүдэй нэгэн үлөөд ябаһан, наһан болоһон. Үнэхөөрөө эдэ хоёрнай хоюулан 77-той боложо, бэе бэедээ амаргүй мэхэ, гэр бүлынгөө ажабайдалаар тон һонирхожо байдаг иимэ хоёр жэгтэй байгша һэн. Тиимэл хадань лэ иимэ һайхан нютагтаа зоной гуурһан дороһоо, Георгий Дашабыловай гуурһан дороһоо: Бургааста нгаа талада гарахадам, булжажал зүрхэм дэбхэрхэ, Булагта горхоноо харахадам, бурьяжал урдан эбхэрхэ. Һэрюун тэнюун нугымни, һэбшээн, хаанабши, үлеэгыш, сэнхир ногоон шугымни, сэнгэхым намайе хүлеэгыш. Шэнэ буусамни ушхайта, шэлнүүдтэнь наран наадаха, эгээн захын хойморто эсэгымни гэр харагдаха. Нютагай шарай хаража, нютагай шорой адхажа, сэдьхэлээ эмшэлэн амаруулха жэгтэй тиимэ ёһо бии гэжэ, иимэ һайханаар гуниглаха даа гэжэ нютагаа дурдаһан манай аха нүхэр. Тэрэн болоо тиимэ, бүхы ажабайдалай жизни гээшэнь баһал элдэбын байһан ха юм даа. Зааханаар эжыһээ гээгдэһэн, үншэрөө, үншэрөөл, хүгы манда түрэл гаралай, тоо яруунай байгаа хамаагүй. Тиигээд лэ Цыремнай һургуули һудараа хээд лэ, бүхы олон нүхэдтэй, бүхы Росси соо байһан писательнүүдээр хуу танил. Аргагүй өөрөө һайн зантай, ехэ һайхан хүн байгаа. Тиигээд би эндэ юун гэхэ һанааб гэхэдэ, нэгэ Дашарабдан юундэ, түрмэдэ ороо юм. Тиигээд байхадань эжымни 80 гартай байгаа, хүгшэн 80 гаратай байгаа. Ехэ хүндэ, би гансаараа хүдэлхэб. Үшөө эжыгээ харахаб. Тэрэ үедэмнай Цырен Фёдорович Мисюхов радиокомитедэй генеральный директор байгаа. Тиигээд тэрэ Цырен Фёдоровичнай бабушка Сэрмаа бэлэй гү, тэрэ хэн, Цырен Раднаичамнай ехэ дүтын, чоочон байгаа гүб даа. Тэндээ ходо ерэхэ. Тиигээд лэ тэрэ хүндэ манай хүнэр сагта, хүшэр сагта Цырен ходо радиогоор передача хэхэ, Дашарабданай рассказывалдаг юумэнүүдые. Тиигээд лэ гонорар табиха. Ехэ монетиижэ, ехэ материально поддержка хэһэн юм һэн. Түрмэһөө гарасарнь. Тиигээд ходол һанаагаа зобохо, ходо һайн һайханаар дуугаржа ябаха. Цырен Раднаевич Галанов зохёохы ажалдаа тон ехэ эрилтэтэйгээр хандадаг. Бэшэһэн зохёолнуудтаа дахин дахин һөөргөө бусажа, тэдэнээ заһадаг байһан. Буряад литературын хүгжэлтэдэ бэлигтэй уран зохёолшо Цырен Галановай оруулһан аша габьяа айхабтар ехэ ааб даа. Бүгэдэ арадай ухаан сэдьхэлэй соёл культурада алтан дуһал боложо, зохёолшын бүтээһэн бүтээлнүүдэй нэмэринь тон сэгнэшэгүй. Зохёолшын бүтээлнүүд соёлоймнай алтан жасада хэтэ мүнхэдөө оронхой юм. Мүнөө манай оршон үеын сагта уран зохёолшо тухай урин дулаахан дурасхаалынь сэдьхэлдэмнай бүхөөр хадуугдан үлэхэ байһаниинь дамжаггүй. Мүнхын уһата хурьгад горхомни. Хүнэй инаг дуранай, хүнэй наһанай богонишье һаань, шимни хэтэдээ хэзээдэшье хүрэнгүй, шэргэнгүй, арюун тунгалаг зандаа үбэл зунгүй урдажал бай. Хожом нэгэтэ шам тухай шэнэ хүн шэнэ туужа зохёохо, шэнэ хүхы донгодохо байха. Гунга Гомбоевичшо халуун мэндые танда хүргөөд, энэ Галан тухайгаа бэшэһэн дурасхаалыень уншажа үгэхэмни. Бидэ Галан гэдэг байгаабди. Юундэб гэхэдэ, залуу ябахадаа Ким байгаа. Тиигээд томо болоходоо Сэрэн болоходонь бидэ Ким гэжэ нэрлэхын аргагүй, Сэрэн гэжэ нэрэдэнь дадаагүй, тиигээд лэ Галан, Галанов гэжэ фамилииень Галан гээд лэ мүнөө соло Галан гэлсэдэг бидэ. Нэ. Сэрэн Раднаевич Галановтай бидэ хольшор залууһаа хойшо нүхэд ябаабди. Сэдэн Жимбиев, Сэрэнбазар Бадмаев, Дашарабдан Батожабай, Николай Гармаевич Дамдинов, Солбон Дондокович Ангабаев бидэнэй Москвагай Горькиин нэрэмжэтэ институдта һуража байхада, 53 ондо Сэрэн Галанов эндэ ошожо, шалгалта амжалтатайгаар баряад, институдай оюутан болоһон юм. Нютаг оронһоо холо байһан бидэ буряадууд хоорондоо айхабтар эбтэйнүүд, түрэл гаралһаа өөрэгүйгөөр бэе бэедээ хандадаг, шадал зэргээрээ бэе бэеэ дэмжэлсэдэг бэлэйбди. Илангаяа үндэһэн ёһо заншалаа алдажа үрдеэгүй Сэрэн Галановнай манайда түрүү түргэн ерэжэ, эльгэлэн харилсаха тон дуратай агша һэн. Сэрэн түрэлхиин уян зөөлэн сэдьхэлтэй хүн тула, нүхэсэжэ ябаһан хүнөө тон дүтөөр һанажа, сэдьхэлээ дэлбэлэн хөөрэхэ дуратай, мүн хүнэйшье хэлэһэн үгэ анхаралгүй орхидоггүй һэн. Сэрэн зохёохы ажалаа шүлэг найруулгаар эхилһэн аад, институдта һуража байхадаа прозодо шэлжэн ороһон юм. Жэшээнь, 1954 ондо «Уһанай урадхал» гэжэ түрүүшынгээ рассказ бэшэжэ, бидэндэ уншажа үгэхэдэнь, ехэтэ баясаа бэлэйбди. Рассказай гол геройнууд Москвагай дээдэ һургуулиин оюутан Гарма, Улаан-Үдын дээдэ һургуулиин оюутан Соёлма хоёр бэе бэедээ дуратайнууд байһанаа мэдэхэгүй дээрэһээ, бэе бэедээ этигэжэ ядан, бэе бэеэ дүтөөрхэн һэжэглэжэ, доро дороо тон адлиханаар сэдьхэлээ зободог, бэе бэеһээ таһархаар туйлдаа хүрэһэн байгаа. Иимэ һэжэг башатай хүлгөөн соогуур мүндэлһэн залуу хоёрой инаг дурые уран зохёолшо ехэ гоёор зураглан харуулаа. Цырен Раднаевич институтта 5 жэлдэ һурахадаа, зохёол бэшэхэ шадабари мэргэжэлээ улам нарижуулжа, дээшэлүүлжэ, Буряад ороноо бусажа ерээ бэлэй. Тэрэнэй алтан гуурһан доро роман, повестьнууд һубарилдан хэблэгдэжэ, үргэн олоной дуратайгаар уншаха сударнууд болонхой. Цырен Раднаевич наһанайнгаа нүхэр Раиса Даниловнатайгаа Света басагаяа бэрхээр хүмүүжүүлжэ, хүнэй зэргэ хүн болгоо. Светлана басаганиинь гурбан һайхан үринэрые түрэжэ, үхибүүдтэ гол үгы дуратай абаяа захагүй ехээр баярлуулаа һэн. Мүнөө Светлана Цыреновна эмнэлгын ехэ газарай ахамад врач болонхой, амжалта түгэс ажаллажа байна. Цырен Раднаевич Раиса Даниловнаһаа гээгдээд байхадаа, үнэр баян Галина Цыдыповнатай хамтаржа, 10-аад жэлдэ һуужа, жаргажа һуугаа. Хоёр гэрэйнгээ олон үхибүүдэй урихан зөөлэндэ хүртэжэ, һанаа сэдьхэл дүүрэн аялаа һэн. Мүнөө тэрэ 80 наһанай ой тэмдэглэжэ байхада, нэгэ талаараа гунигтайшье, нүгөө талаараа омогтойшье байгдана. Юуб гэхэдэ, Цырен Раднаевичай зохёолнууд арад зонойнгоо алтан жасада хэтэ мүнхэдөө үлэхэ байна бшуу. Гунга Чимит. Цырен Раднаевич аргагүй нимгэн сэдьхэлтэй хүн байгаа. Бидэнэйшье дунда. Оюун, Түнхэнэй аэродромдо нэгэтэ табин жэл саад байнабди. Тиигээд гурбан хоногто ниидэжэ ядаабди. Суул тоодоогүй байха юм. Тиигээд лэ юун соогоо, гостиница соо байнабди. Нөөхиеэ бариад лэ, тиигээд лэ унтаад лэ. Тиигээд гурбадахи хоногто аэропортто ошоё даа гэжэ болообди. Аэропортто ошоод байхадамнай баһа нөөхимнай үгы. Тиигээд лэ харуу талдань түлэбшэн табяад лэ, тэрэ хүбүүд, Түнхэнэймнай хүбүүд гэлдэжэл, эдихэ матараа тиигээд лэ. Баһа уже ерэжэл байтарнай, самолёт үгы гэжэл мэдээсэл ерээ. Тиигээд лэ Раднаевичнай: «Э, хүбүүд, намайе абаашахаяа самолёт ерэбэл даа», — гээд, уйлажа байгаа һэн. Ехэ ямар тиимэ нимгэн сэдьхэлтэй хүн байдаг юм гээшэб гэжэ би гайхажа һанажа байгаа. Одоошье жэшээ гэхэдэ, Цырен Раднаевичтай Хэжэнгэеэ гараабди. Тиигээд лэ харгыдаа ерэжэ байхадаа, минии ухаанда иимэ бодол ороо. Дабын долоон хүбүүдэй мүрөөр ябаад лэ яаха юм ааб гэжэ. Тиигээд Цырен Раднаевичта хэлэбэб. Цырен Раднаевичнай гансал лэ дэмжээд лэ, хоюулан тэрэ Дабын, тиигээд нэгэниинь лэ, амбитан хүбүүд. Тэрэ нэгэниинь лэ үгы байгаа, зургаан хүбүүдынь байгаа. Тиигээд маанадта бүхы тэрэ Хэжэнгын голоор лэ гүйлгөөбди даа, хонишод, үхэршэд, хүдөө байһан тэдэнэй хүбүүдые бэдэржэ оложо. Цыден Гармаевич, Цыден Бадмаевич, бидэ гурбан. Хоёр, Дабын долоон хүбүүдтэй. Тиигээд лэ ерээд, тэдэнээрээ ябажа дүүргээд лэ байхадаа, Цырен Раднаевич нэгэндэ намайгаа тэбэреэд лэ, уйлашоо һэн. Хэн шта нүхэд нэгэ гэжэ. Нүхэдөө иигээд лэ харангүй, иигээд лэ ябажа ябадаг, ямар булай амитад гээшэбибди даа гэжэ. Тиигээд уйлашоо һэн. Тиигээд Цырен Раднаевичтай нүхэсэхэдэ, хүнгэншье байгаа, хүшэршье байгаа. Хүнгэн байхадаа, нүхэдтөө ехэ дулаанаар, юумыень даастайгаар хандадаг хүн байгаа. Хүшэр байхадаа тэрэ үсөөн ушарта даа, гэнтэ сухалдаа эмшэдэг хүн байгаа һэн. Тиигээд доошоо үзэхээр хараа һэмди. Тиимэ. Тиигээд энэ Цырен Раднаевич гэхэдээ би эжэлүүдые гоошо гэжэ ганса тухайнда бодоно. Тиигээд би онто бэе шашар байнгүй, нэгэ шүлэг бэшэһэн хүнби. Эндэ уншажа үгэе. Георгий Цыренович Дашабыловта, Цырен Раднаевич Галановта. Хэтэдээ хахасаабди, минии нүхэд. Хойно хойноһоо хабарнууд ургылаа. Хэжэнгын долгинууд матаран урдаад, хоймор талын сэсэгүүдээр һалбараа. Ушхайтын үйлсэдэ ондоо хүнүүд угтан намайе абахаяа яарангүй, үйлсын дундуур үнгэрһэн унаанууд үйлөөрөө ошоно, ардамни тооһороод. Тандаа ошохо үе холодон, талархал дурамни улам батажа, тэрэхэн бүтэн хабарнуудые үдэшэн, ошохо дурамни хүрэһэн зандаа. Уняар татаһан аажамгаар, унай нютагаар, булайгаар манараа, уужам Хэжэнгэдэ һаял даа туһаар, уута тухай бодон ябамдаа. Нютагаймни агаар үлеэһэн ёһоороо, ногоо дайран малнууд олон, элүүсын ябаһан тэрэл зоргондоо, элүүтэй һанагдаа һанаан. Мүнөөл ойлгоноб, хэтэдээ бэшэ, ойро дүүрэн хасалдадаа, мүнхэ бэшэ наһан хэзээб даа, орхихо намайе даа, уулзахабди даа. Би Хэжэнгын дунда һургуулида 60-аад онуудта һуража байхада, «Эсэгын хүбүүн» гэжэ Цэрэн Раднаевич Галановай түрүүшын рассказай номые ехэ һонирхожо уншадаг байгааб. Тэрэ хара багаһаа зохёол юумэндэ дуратай һэн даа. Тэрэ зохёол, рассказ, шүлэг гээшэдэ дуратай байһан даа, тэрэниие ехэ һонирхожо уншадаг. Тэрэ һүүлдэнь Ленинградай театральный институт дүүргэжэ ерээд, артист болоод, Бурдрамда хүдэлжэ ябахада, Цэрэн Раднаевичтай ходо уулзадаг байгаабди. Ехэ нютагай хүн, ехэ зохид, ерээд лэ нээшэлээд, амжалта хүсэн байха. Тиигээд олон шүлэгүүдые ерэжэ уншадаг һааб даа Фёдор Семёнович. Тэрэниие хэлэхэ гэжэ байһан аад, тиигээд хэлэбэгүй. Тиигээд тэрэ «Гурбан намарай гурбан үдэр» гэжэ, «Жаргал» гэжэ зүжэгүүдынь хуу лэ тэрэ хэлэнэ гээб даа, хамта һуужал бэлдэһэн, тэрэнээ һүүлдэ арад зондоо зүжэг болгожо табижа харуулһан гээшэбди даа. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ уран зохёолой холбоондо олон жэл хүдэлһэн даа, ехэ эмхидхэгшэ, тиимэ хүн, тиихэ үедэ, совет үедэ манай буряад поэт, писательнүүд ямараар урган дэбжэжэ гараһан гээшэб, хуу алишье нютагай, аймагай уран зохёолшодые ехэ дэмжэжэ, үргэжэ гаргалсаһан хүнүүдэй нэгэн Цэрэн Раднаевич Галанов гээшэл даа. Эрдэмтэй, бэлигтэй хүмнай лэ тиижэ хүн зониие, дүүтэн, ахаш зон бии гэжэ үргэжэ ябадаг хүнүүдэй нэгэн гэжэ бидэ мүнөө хуу хэлэжэ байнабди даа. Тиигээд театрһаа болёод, энэ зохёохы ажалда, одоо уран зохёохы ажалда хүдэлжэ байхада, би хоёр-гурба дахин тэрэ баһа юумэ нэгэ дурасхаалай үдэшэнүүдтэ хабаадалсааб, тиигээд сугтаа ябаад хөөрэлдэхэдөө, ехэ нээрээ уужам сэдьхэлтэй, уян сэдьхэлтэй, нимгэн сэдьхэлтэй, хөөрэхэ барихадаа ехэ зохид. Тиигээд тэрэ Бата Базаронтой эсэгынгээ талаар түрэлэй һабагшатай, юу, түрэлэй зон байгаа. Тиигээд тэрэ Улзытэ Батоевич Базарон Цэрэн Раднаевич хоёр Москвада һуража байхада, тэрэ Хоца Намсараевайнгаа тэрэ ерээд, нэгэ тэрэ томо ехэ гостиница буулгаад: «Зай, та хоёр ошоод, нэгэ хоёр шэл коньяк абаад ерэгты», — гээд үгэдэг юм гэдэг мүнгэ. Тиигээд лэ тэрэ хоёр хүбүүд гүйлдэжэ ошоод абаад ерэхэдээ, тэрэ томо ноёдуудаар, зохёолшодоор Хоца Намсараев суглаанда ошоод ерээд лэ удаан болоо юм ха. Тиигээд лэ Улзытэнь: «Зай, юун, энээниие һахижа һуухаб, нэгыень үгы хэе», — гээд гайхашатай. Тиигээд тэрэ хоёулаа нэгыень барижа ошоод лэ байхадань, тэрэ томо Хоца Намсараев депутат ябаһан даа, нүхэдөөрөө ерэбэ. Тиигээд лэ: «Зай, алин байна, ошом даа», — гэбэ. Тиигээд лэ гүйжэ ошоод лэ нэгэ бутылка асараад үгэнэ гэнэ. Тиигээд Хоца Намсараевнай: «Үгы, шамда би хоёрые абаад ерэ гэһэн юм, тээ хоёр ябана, нэгэн энэ байна даа», — гэнэ. «Үгы, тээ нэгэн хадаа, нэгэн нүгөөдэнь хадаа, тээ нүгөөдэнь баһал энэ байна даа», — гээд лэ ехэ тахуунай гээшэл, һонин юм намда ехэл. Тон адли юм болоо һэн гэжэ. Тэрэ мэтэ юм хөөрэхэ зохидоор. Тиигээд юм байхада лэ ехэ, энэ, амиды мэндэ ябахадаа тэрэ өөрынгөө нүхэд тухай «Буряад үнэндэ» ехэ бэшэдэг хүн байгаа. Һаяхан Галина Базаржапова-Дашеева, Хандуевна һая хэлэжэ байгаа. Цэрэн Раднаевичаймнай һүүлээр иигэжэ манда нүхэд тухай бэшэхэ хүн үгыл гэжэ. Нээрээшье тиимэ юм гү гэжэ досоогоо би һанан ябадаг би. Тиигээд иигэжэ мүнөө энэ суглараад, иигээд байһандатнай ехэ баяртай байнаб. Тиигээд лэ энэ үдэшын юугээр, энэ саашадаа гээд лэ буряад хэлэн даа, зохёол юумэ ехэ үргэжэ, тиигэжэ ябаял даа гэжэ, мүнөө иимэ ехэ бэлигтэй хүнэй үмэнэһөө гээд, үдэшэһөө гээд угтаял даа, би баяр хүргэнэб. Цэрэн Раднаевич Галановай дурасхаал мүнхэлһэн самбар Борсоевой нэрэмжэтэ гудамжын 19-дэхи гэртэ баярай оршондо хабсаргагдаа. Нютагайнь зон, Хэжэнгээрхин, бууса дээрээ хүшөө табихамнай, нээлгэндэ эртэнһээ уринабди гээд, Үндэһэтэнэй номой санда суглараһан аха дүүнэрэй дуулаһаар байтарнь шангаар соносхоо. Цэрэн Раднаевич Галановай бэшэһэн зохёолнуудые шэнээр хэблэжэ гаргаад, айл бүхэндэ хүргөө һаа, бүришье дэмбэрэлтэй хэрэг бүтэхэ һэн ха. Танай бага наһандаа табиһан зорилгонууд мүнөө бэелүүлэгдээ гү? Мүнөө ехэнхинь бэелүүлэгдэжэ байна гээшэ. Иимэ һайхан үхибүүд, иимэ һайханаар һуража байна. Тиихэдээ би томо наһандаа баһал һургуулида дуратай байгааб. Мүнөө минии түрэл нютагта, Ушхайта һургуули байна. Яһала олон хүүгэд тугаарайшье уран хэлээ, дуу дуулаа. Би ехэл баяртай байнаб. Саашадаа бүри ехэл манай Ушхайта, манай Хэжэнгын нютаг хүгжэжэ, буряад хэлэндээ бүришье ехэ хүсэтэй боложо байха.